Hızlı küserlär mi? Hızlı küserlär. İncä etli. İncä et. 13 yaşındaydım. Gittik yıkanmaa gölä. Gitti çekmää aşaa beni. Allahım, acaba ne olacek bizim aileyle? Acaba bizdä olacek kahır mı? İstämeerim kahır anama, babama. Kimäsä verelim bir ödünç, da o vermesin bizä geeri. Kaldıracez bir büük ses. Adam kaybetmiş herbir varlıını, uşaklarını da, hepsiciini kaybetmiş. Biz teez büük, birdän düşsün yukardan, ani bir maşınnan düşsün, bir şey mi? 40 yıl geeri te bölä lafları söläydin, biz nasıl olacez? Kapayaceydılar. Kapayaceydılar. Repressiya. Sibirä götüreceydiler. Sana da, bana da. 40 yıl geeri. İkimiz dä kapanda oturaceydık 40 yıl geeri. Şükür Allaha bol, serbest Moldovamız için. Az mı, çok mu kazanêrız, ama biz kim bol yapmaa ne isteer. Dua etmää kimä, gezmää, gitmää kimä, naşı okumaa. Gözlediniz mi bizi, sevgili siiredicilär? Ya bakın, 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 kim geldi bizim studiyaya. Nikolay, hoş geldin podkastımıza. Bu adam bizä yazdı komentariyalarda, hem sora bizä dä yazdı, ani çoktan bakarmış İ Çoban kanalının videolarını da beenärmiş. Bizdä olaydı, işte, medal olaydı, biz sizä vereceydik siiredici medalinizi, veteran, İ Çoban veteran. Nikolay, siz işleersiniz üüredici SPT-da, ekonomistsiniz, gagauzsunuz, hem beenersiniz okumaa, aaraştırmaa. Taman bölä tip kişi taman-taman uyêr bizim podkastlarımıza, zerä bizä dä taman çok geler inteligent kişilär, kim beener okumaa, aaraştırmaa, düşünmää. Büün biz lafedecez sizin işiniz için, üüredici olmak zor mu, ilin mi, ne türlü zorluklar olêr. Sora lafedecez türlü kiyatlar için, hem dä en büük önemli kiyat için, ani bütün bizim ţivilizaţiyamızı kurdu, onun temelindä bulunêr. Da te bölecä, bölecä. Komentariyalarda soruşunuz varsaydı, yazın, utanmayın. Hem ne türlü temalara siz taa isteersiniz, biz lafedelim, yapalım podkast, yazın. Biz okuyêrız komentariyaları. Okuyêrız. En ii olannarı kendi defterciimä yazêrım, ani bileyim, ne düşüner bizim siiredicilär. Nikolay, zor mu olmaa şindi üüredici studentlara? Söleyecäm bölä, şindiki vakıt üüredici, genç üüredici pek zor olmaa, imenno genç üüredici, zerä az praktika var, demää, üürenicilärlän, onnarın psihologiyası taa çetin, taa kaavi bizim onnardan, taa çemrek demää, nicä demää, biz onnarın ardına gideriz. Siz 30 yaşındaysınız, dooru mu? Da, 30. Genç üürediciysiniz. Bän çekettim üüretmää 25 yaşında. Pek, nicä bana deyni, genç görünärdim. Genç görünärdi bu uurda işlemää. Onuştan söleyecäm, ani gençlerä zor, lääzım çok okumaa, çok izlemää, ani olsun ne annatmaa uşaklara urokta. Kendin boşsaydın, ne sän verecän onnara? Da, da. A onnar duyêr. Onnar duyêr, onnar bizi dineer, onnar aaraştırêr. Var mı akıl bu üüredicidä, nesoy nestäynän geldi bu, üüklän, bilgiylän geldi da ne verecek o büün bizä? Hazırlandı mı acaba o bu uura? Zorluk var hererdä, herbir etapta. Nicä kurmaa uura, nicä yapmaa onu olsun önemli, interes, dolu da lääzım evdä hazırlanasın, ani ölä yaparsın uura. Nesoy, uura plannı, ani uşaklar atılmasın bir tarafa, uroktan atılmasın bir tarafa. Onnar pek beener telefonnarda gezmää. Bizim bu smartfonnarda pek hızlı o tarafa atlêêrlar, da lääzım uura ölä kurmaa, ani olsun interes vermää. Taa interes telefondan. Taa interes, da, taa telefondan. Bän savaşêrım kendi zanaatımda yapmaa, vermää bir primer yaşamaktan. Örnek. Örnek vermää. Bir, iki, üç örnek geçtim biraz, naşısa üürettim, yazdılar birazçık, savaşêrım bir örnek getirtmää onnara. Ani onnar olsun taa zainteresovan. Onnar çekeder seslemää, başka türlü çekeder soruş vermää. Neçin siz bunu bilersiniz? Neçin bölä, neçin olmuş ölä? Ekonomikada bän getirdim çok örnek, predpriyatiyalar nicä işleer, fabrikalar, neredä bän işledim taa ileri, nesoy zanaatlar bendä taa ileri, ne bän oradan gördüm, aldım örnek oradan. Bakılsa siz meraklı bir üüredicisiniz. Üürenicilär, kim üürendi Nikolayda, koyun layk hem yazın seläm üürediciyä. Diil mi? Savaşêrım, olsun interes. Bana da interes, açan bän onnarlan naşısa geçerim, ziidä üürenerim, lafederim, geçirerim bunu fikirimdän bir kerä, iki kerä, üç kerä, bän uje sora ötää dooru taa da hazırım. Bän var nicä okuyum uje kiyatsız. Götürerim oraya. Uje kiyatsız, bişeysiz. Bän uje bunu geçirttim fikirimdän. Da bän ilin girerim öbür oraya, öbür uşakların. Zorluk var taa vospitaniyada da. Onnar pek ранимые. Hızlı küserlär mi? Hızlı küserlär. İncä etli. İncä etli. Hızlı küserlär. Gagauzça ölä bir gözäl laf. İncä etli. O mu ранимый deyni? Diilmiş notası ölä. Sorduynan ona, neynän senin notan diil ölä, neçin beenmeersin. Neçin beenmeersin. Bän isteerim taa islää. Taa islää olsun deyni, lääzım taa islää üürenmää. Bana ölä sölärdilär universitettä, açan bän üürenärdim. Ne siz yazêrsınız, ne bän sizä söleerim, bu sizdä bir nota 7. 7-yä. Siz lääzım, ziidä istärseniz kabletmää, lääzım izleersiniz bendän, ne bän verdim, ondan ziidä. Okuyêrsınız kendiniz, izleersiniz taa ziidä material, oturarsınız bibliotekada mı, internettä mi, açıklarsınız taa çok soruşları, gelärsiniz hazır da bana olsun naşısa siz sölärsiniz ziidä. Bana da eni olsun. Ozaman bän koyacam büük oţenka. Çok mu uşaklar kullanêr ChatGPT? Te verersiniz evdä iş yapsın. Bän savaşêrım vermemää ölä zor hem annaşılmaz ev işi, ani yakışmasın kullanmaa ChatGPT-nän. O soruşlara var nicä, okuduynan kiyadı biraz, var nicä bulmaa cuvap. Kullanêr onnar ChatGPT-nän matematikada, himiyada, neredä lääzım formula bilmää, çok уравнение решать etmää, tölä aar, zor nesnelerdä, predmetlerdä. Ama benim onda pek az. Pek siirek karşı geldim, ani olsun ChatGPT. Da, Nikolay, saa olun, büük iş yapêrsınız. Bän annêêrım sizi, annêêrım, zerä bän dä üürediciyim. Hem bizä çok üüredici geler, dooru mu, Saşa? Bizä çok üüredici geler, kim gagauzçada üürederlär, literaturada, başka işlerdä. Da onnar duyêrlar te bu genç uşakların, genç pokoleniyanın geleceeni, zorluklarını, hem dä, te nicä sölediniz, baalı, te nicä воспитание, nicä üüretti onnarı anaları, bobaları. Yaşamaları ölä dä gider. Ama yannış üüretti sayılêr ya da üüretmedi sayılêr anaları, bobaları, ya da hiç yoksaydı yanında anası, bobası ya da ikisindän biri, ozaman te o zorluklar, problemalar, terbiyesizlik, ani var te o uşakta kalmış, ani onu sevmemişlär, onunnan vakıt geçirmemişlär, onu doorutmamışlar dooru, o insan gibi olsun. Sora te bu uşak, te bu hepsi problemalarlan, ani evdä ana-boba yapmadı, o geler şkolaya, koledja, SPTU-ya, universitetä. Da bu hepsi problemalar üüredicinin başına geler. Da düşer. Значит, ne ana-boba yapmadı, yapamadı, etiştirmedi mi, istämedi mi, onun için lääzım üüredici yapsın. Demäk, üürediciyä geler ölä bir sorumluluk, ani o ana-bobanın işini lääzım yapsın. Ama o zor. Bir üüredici onnarca, üzlärcä uşaan anası-bobası olamaz. O biraz var nicä yardım etsin, ama ana-boba işini yapmayacek. Da şindi pek çok analar, bobalar, bän görerim bunu, büük umut kurêrlar üüredicilerä. Üüredici yapsın. Te o üüredecek, o. Ama herbirinin var kendi işi. Ana-boba kendi işini lääzım yapsın, üüredici kendi işini, uşak kendi işini, da ozaman o işleyecek. Duyêrsınız bunu. Duyêrım, duyêrız. Ya, açıkla edeysin, ne yapalım? De, ani ana-bobanın işini te sıra geler üüredicilär yapsın. Duyêrsın bunu. Duyêrız. Naşı yapsın, ana-boba taa ii sevsinnär uşaklarını, saysınnar uşaklarını, otursunnar onnarlan küçüktän taa onnarı uroklara hazırlanmaa bilä onnarlan, versinnär onnara bir ciddi disţiplina. Disţiplina, da, ani lääzım kendin sınıştırsınnar, ani kendin bu yaşamakta, sän kendin cuvap edecän herbir işin için, lafın için, sän kuracan yaşamanı, biz varınca büün-sabaa olmayalım, a sän lääzım kendin savaşasın düzmää bu yaşamanı, alasın kendinä bir zanaat, bir zanaat hem dä uz yoldan gidäsin. Uz yoldan gidäsin. Ama bölä olsun deyni, ana-boba lääzım evdä olsun. Uşaan yanında. Ne yapacez? Da. Bizdä te yarın, te diil çoktan perepis, sayınmak sonuçları çıktı. Da 30 yılın içindä yarısı insannar gitmişlär Moldovadan. Ya da çoyu analar-bobalar, uşakları da burada kaldı. Ya da uşaklarınnan bilä. Ama pek sıkça, zerä zor ora bütün ayleylän geçmää, neysä başka devletä. Da uşaa brakêrlar malisinä, dädusuna. Da te bizdä te oldu artık, 30 yılda büüdü koca bir pokoleniya, hem diil bir dä, iki dä. Uşaklar, ani büüdülär anasız-bobasız. Büük bir katastrofa. Bän te söleyecäm, daje kendimi alacam. Benim anam-bobam, bän 14-15 yaşındaydım, çekettilär gitmää kazançlara. Da bän kaldım. Zor yaşamaktan biz kabıtlamayız onu. Bän Da bän bacımnan kaldım. Da beni çok dalgaladı, çok tarafa. Vardı prost drugarlar da, vardı islää dostlar da, da bän aldım islää yolu, bän aldım islää yolu, başardım şu okulu, 12 klas bitirdim, başardım universiteti. Da bän annadım, ani zor, onnara zor bu yaşamakta, benim anamnan bobama, onnar bana sölärdilär dä. Hem bän görärdim kendim dä, ani onnara zor işlemää, kazanmaa, etişmärdi dä, bän annardım, ani lääzım üürenmää, bu yaşamakta olacek zor, üürenmäsän, olmasa bir zanaatın, ani senin olacek nicä bir parça ekmeeyin. Parça ekmeeyin, taa bir parça ekmeeyin. Da, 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 da. Biz annêêrız bunnarı, bu proţesleri. İnsan islää yaşamaktan gitmärdi. Burada da zorluk çekärdi, burada da. Biz esap alêrız bu problemayı da söleeriz ona. Şindi nesin? Kimsä deer, sän benim uşaamı doyuracan, doyurmayacam. Da şindi problemayı lääzım saklamaa, susmaa mı onun için? Var. Ne yapalım şindi? Lääzım düşünelim. Ne yapalım? İlk çıkış, bana kalsa, taa islää taa az olsun, ama aylä bilä kalsın. Bu dooru. Pek çoyu çekip başladı gitmää kazançlara azıtmaktan. Azıtmaktan. Azıdêrlar. Çocuu istärmiş iPhone, kız istärmiş gözäl giyinmää rubalar, türlü, türlü çeyizlik ona almaa, bilmäm, türlü paalı işlär. Da onnar vınujden, anaylan boba gitsinnär, kazansınnar da, onnar uşaklarına yapmaa gözäl bir yaşamak. Te 90-cı yıllarda gidärdilär, zerä yoktu ne imää. Ama sora, açan geçti bu krizis, sora başladılar gitmää, diil zerä yok ne imää. İmää var, burada da işlär kana. Ama taa çok zey isteersin. Da. Sän deyni az ekmek olsa, isteersin taa gözäl, taa bölä üüsek urda yaşamaa. Üstelemää komşuyu. Ya, a komşuysa, bu kıskançlık, çok görmäk. İslää, ani insannar isteer gelişmää, işlemää, naştı kazmaa. Bu islää bir proţes. Ama unutma, ani var uşacıın. Da. Ani var te o kızın, çocuun. Ani sä Allah verdi sana o uşacıı da sän sorumluysun, kim o, nasıl o büüyecek. Diil üüredici ya da vospitatel uşak başçası da, diil şkolada üüredici. Onnar kendi işini yapêr, birkaç urok yaptı da gitti evä, uşaan evdä kalêr. Te bu bir pek, pek önemli. Sted bu işlär için türkülär yazêr. Da, isteerim. Mesela, Eydik, yaşlı, gözlerim yaşlanêr. Üzlän bin kişi baktılar onun türkülerinä, pek çoyu yazêrlar, zey halizdän bu, deydi bu duyguları. A, da, bu yaramıza yara. Halkımızda burada var bu yara. İslää, Nikolay, siz diil sadecä üüredicisiniz, ama te bol vakıt, bän sizinnän taa bundan öncä dä lafedärdik, esap aldım bän, pek beenersiniz okumaa. Siz halis üüredicisiniz, kim diil sadecä uşakları üüreder, hazırlanêr uraa, ama kendisini dä geliştirer, развивает. Kendi fikirini türlü-türlü taraflardan, kiyat okuyêrsınız. Da bu faydalı, taman bu işlär için biz, aklınıza getirerim, ani bu İ Çoban kanalında, podkastta biz laboratoriya gibi açtık. Da bakêrız, olacek, da biz deneeriz kendi kendimizä, olacek mı bizdä gagauzça derin filosofiya, literatura, teologiya, psihologiya temalarına lafetmää. Hem biz derin giräbilecez mi? Hem gagauzça bu olacek mı bizdä? Kim kerä olêr, kim kerä olmêêr. Ama çoyu insannar beener da biz umutlanêrız, ani bundan fayda olacek. Sölediydiniz, yazdıydınız, çeketmişsiniz okumaa Evangeliyi. Ama açık sölediniz, ani zormuş bu kiyadı okumaa, annamaa. Bakarsa, çoyu insannar hep ölä duyêrlar kendilerini. Şindi sizin bakışınız, nedän onu zor okumaa, annamaa? Alacez Eski Baalantıyı. Onu bän okudum bir kerä, Eni Baalantıyı okudum iki kerä. Eski Baalantıyı okuyêrsın nicä bir masalı. Te alacez nicä bir masal okuna. Onda o kadar aar laflar yok. Bakınca Eni Baalantıya, çekeder taa aar laflar olmaa, taa duygulu laflar, da onu zor annamaa, pek zor annamaa, yalnız pek zor annamaa. Lääzım kimsä, bilä kiminnän nasıl izlemää da çok soruşa bulmaa cuvap. Ya da yalnız, ama lääzım dayanmaa da, aaraştırmaa da. Da, var olêr vakıt, olêr bir moment, annaşılêr taa islää, uje yaşaman, ne, geçtiynän yaşaman bir parça erinä, sän geler aklına, ani te ordan sän nasısa okudun, da sana Allah uje orada gösterdi bu dooruluu. Sän annayamadın şindän, zerä sana bu yok, gelämedi bu annamak. Kayılım, kayılım. Neçin çoyuna zor annamaa Evangeliyi, okumaa Bibliyayı? Eski Baalantıda biz göreriz istoriyayı, dünnä kurulmasının istoriyasını. O yazılı türlü janralarda, var istoriya janraları, var poeziya janraları. Eni Baalantıda Evangeliya var, o nicä bir biografiya gibi janralar var, pritçalar var, yazılar var, apokalipsis, dünnä bitkisi için. Ama çoyuna insannara zor okumaa Evangeliyi, zerä onnarın cannarı hem fikirleri diil hazır. Evangeliya, Allahın lafı, açılêr insana, kim aarêr dooruluu, kim aaç, da, kim isteer, kimin canı acêêr, kim artık aaç Allah için. Da o bulêr orada. Sade o kiyatta bulabilir. Hem dä taa bir iş, neçin zor onu okumaa, zerä o pek faydalı. Benim malim da, anam da sölärdi. Ne kadar taa acı kopça, o kadar taa ii o sana deyni. O kadar taa çok fayda getirer. Taa acı kopça, taa çok fayda getirer. Te onu zor okumaa, ama te o zorluklan bilä geler sana fayda. Te ne kadar taa zor kiyat, belki, ama sän dayanarak, aaraştırarak, o seni diiştirer. Hem taa bir iş, neçin zor kimisinä geler Bibliya okumaa. Zerä o diiştirer seni. A insanın canını, fikirini diiştirmää, Allaha uygun olsun, Allaha taa yakın olsun, bu zor, derin bir proţes. Burada karışêr hepsicii, filosofiya, psihologiya. Allah senin, yavaş-yavaş senin fikirini ölä bir tarafa doorudêr, ani sän annasın, sän günahkersin. Ani var Allah, kim sever seni, kim isteer seni kurtarmaa. Ani sän pişman olasın, geläsin Ona. Ani sän yaşaasın her gün Onunnan, Onun lafınnan, dua ederäk, severäk Onu. Da bu işlär hepsi, insannar diil hazır buna. Da o yavaş-yavaş o seni doorudêr. Öncä dä sän buruk arkaylan gezärdin, skoliozlan. Açan o koyêrlar arka erinä, acıdêr kim kerä. Ama sora islää geri. A sora islää, sän o dooru, o seni dooruttu. Te bän beendim, Soljeniţın, Aleksandr Soljeniţın kendi Arhipelag Gulag kiyadında yazdı bir iş, bän çevirdim gagauzçaya bu cümleyi. İilii hem kötülüü pay edän çizi geçer diil devletlerin arasında, diil partiyaların arasında. O geçer herbir insanın üreendän. Hepsi insannarın canından. Bu çizi erindä durmêêr, yıllar geçeräk o gezer içimizdä. İiliin hem kötülüün arasında var te o çizi. Da o diil insannarın arasında, devletlerin, ama bizim üreemizin içindä. Da te bu çiziyi yapêr Allahın lafı. Allah işleer kendi lafı aşırı. Da o işi bu kim kerä acıdêr. Bu kim kerä zor. Ama bundan başka yok. Dooru. Bundan başka Allah brakmadı başka kaynak, источник. Başka iş, nasıl biz onu arayalım, bulalım. Onun lafı. Bän te getircäm aklıma, bän 13 yaşındaydım. Gittik yıkanmaa gölä. Da göldä drugarlan, dostumnan oynardık, oynaşardık da bän atladım bir sızıntıya. Atladım bir sızıntıya da beni çeketti çekmää aşaa. Çeketti çekmää aşaa beni. Da bän, kuyu vardı, sızıntı da bala, derin. Da bän savaştım tırmanmaa, çıkmaa oradan. Ama dostum da yardım edämärdi bana. Zerä küçüktük, neysä, o da korkardı, nicä demää. Da bän, geldi aklıma bir, neysä, fikir. Allahım, acaba ne olacek bizim aylaylan? Acaba bizdä olacek bir, nestä, kahır mı? İstämeerim kahır anama, bobama. Da bulundu bir adam, bulundu bir adam, o yakında bakardı nesteleri, meyvaları, beklärdi meyvaları. Da, ormancı. Da benim dostum yaklaştı ona, yaklaştı ona da dedi: yardım edin, uşak buulêr. O inanmadı ilktän, o sanmış, ani şaka, biz girecez toplamaa meyvalar. Ama sora o annattı bana, biz bundan sora, açan bän dirildim, nestä, geldim kendimä, o annattı bana, ani görmüş, ani uçêr bir kartal. Uçêr bir adam, uçêr bir kartal. Da görmüş, sora da görmüş, ani bän uje, kafam su içinä daalêr. Da girdi da kurtardı beni. O palaban, üüsek bir adam girdi da kurtardı. Diriltti, var nicä demää, beni, yaptı. Kaybettim kendimi, yapmış masaj iskusstvennıy bana. Da bän dirildim hemdän. Nicä demää, geeri yaşamaya. Da bän o adama pek çok saa ol dedim, pek çok gittim ona evä, şükür ettim, nestä. Kaç yaşındaydın? Bän 13 yaşındaydım. Bir eni yaşamak. Eni yaşamak. Nicä demää, bir eni şans. Клинический смерть перенёс. Da te bän o vakıt, te 13 yaşında bän Allaha ne istettim, ani Allahım, yardım et, kurtar beni. Bän kendimi düşünmedim o kadar, ne kadar düşündüm aylemi. Ne kadar düşündüm anamı, bobamı. Diil ani bän ölecäm. Ama ne kadar olacek kahır, ani ana, boba gömecek uşaanı. Da te ölä dua ettiniz. Ölä baardınız Allaha. Da. Gerçektä, te sölediniz eski baalantı için, eni baalantı için, da Bibliyada var iki pay. Çoyu insannar zorluk duyêr eski baalantıyı okuyarak, zerä orada dolaşêrlar. O işä taa çoyu teologlar, popazlar, pastorlar söleerlär, ani taa islää başlasın insannar okumaa Bibliyayı eni baalantıdan. Onu taa kolaymış. Ama sizdä tam tersi olmuş. Başka türlü olmuş sizdä. Siz angı kiyadı Bibliyadan en çok seversiniz? Angı kiyat sizdä fayda taa çok verdi? Okuyarak eski baalantıyı, orada buldum bir interes momenti. Neredä şeytan denedi Yovu, bakmaa, verilecek mi? O verecek mi canını şeytana, ili kalacek Allaha mı onun canı? Da orada var nasıl neyä üürenmää, var nasıl neyä üürenmää, zerä pek bir önemli örnek bizä deyni bu yaşamakta. Biz orada göreriz, nicä o ziitlener, nicä o ziitlener. Şeytan istemiş Allahtan, nestä, izin, ani denemää onu. Allah demiş: denä onun sade güüdesini, ama canını bırak bana. Burada göreriz, ani biz dä, var nicä demää, şindiki vakıtta ziitleneriz ölä, pek ziitleneriz, var ziitleneriz, ani da lääzım dayanmaa, dayanmaa, nicä Yov dayandı. Onun aldı, semyasını da aldılar, uşaklarını da, karısını da, zenginniini, onda vardı zenginnik pek çok. Pek çok. Karısı kaldıydı. Da karısı da karşı gidärdi Yova. Derdi: öl artık, naş sän ziitlenersin çirkin. Ama sora yaralar verdi ona, pek ziitlendi, yatalaktı, kaybetti saalıını, ama atılmadı Allahtan hiç. Atılmadı hiç. O sölärdi: Господь дал, Господь и взял, да будет имя Господне благословено. Allah verdi te bu zenginnikleri, aileyi, hep gözäl, o da aldı. O da aldı. Da ko hep o kadar iisözlerim onun adını. Hep o kadar onu severim, hep o kadar ona izmet ederim. Pek, pek zor bölä lafları sölemää, ama te Yov nasıl etişmiş bu. Pek zor. Biz büün kaybetsäk 100 ley, nicä deyecez? Biz uje mırıldêêrız. Da ili kimäsä verelim bir ödünç, da o vermesin bizä geeri. Kaldıracez bir büük ses. Acaba öldürecez dä o para için kimiseydi. Adam kaybetmiş herbir varlıını, uşaklarını da, hepsicini kaybetmiş. Ama kaybetmiş страшная смерть uşaklarını. Çirkin olmuş, onnar yanmışlar. gitmişlär. Fırtına orada geldi, büük rüzgar. Da biz lääzım kabledelim, ne verer bizä Allah, hepsicini bu yaşamanın zorluunu, da ondan alalım bizä bir ii örnek, ani lääzım dayanmaa, da olacek islää. Lääzım dayanmaa, geçirmää bu zor vakıdı. Nicä bir kiyatta, слава Богу за скорбь и за радость. Te lääzım dua etmää за скорбь, ani biz üüreneriz çok, bu kahırlarda çok işlär üüreneriz, zor zamannarda üüreneriz. Kim o kişi, nesoy o kişi, nesoy bu devlet, nesoy bu naţiya, drugar, dostlarımızı üüreneriz, kim onnar, karını var nicä üürenäsin, kim o zor vakıtlarda. Da biz yapêrız bundan bir kantar bizä deyni, ani nesoy götürmää kendini öteyä dooru. Hem dä lääzım dua etmää herbir küçük nesteyä dä. Faydaya, gözäl işlär. Faydaya da gözäl işä, то есть за радость, за мелкие радости sevinmää. Küçük sevinmeklerä bu. Küçük sevinmää. Biz onnara sevinmeeriz. Biz isteeriz büük, birdän düşsün yukardan, ani bir maşina düşsün, bir şey, büük işlär düşsün, bir araba, bir milyon dolar isteersin, bir çuval para isteersin. Bir çuval para. Ani kuşçaaz uçêr yanında da çalêr gözäl, sän ona sevinmeersin. Ona sevinmeersin. Biz onu uje unuttuk. Hepsi kaçêr kvartiralara. Erdä bir istämeer durmaa, hepsi savaşêr kaçmaa topraktan. Hepsi savaşêr kaçmaa, a toprak, çiçeklik, nestä, hepsi. Bän bir kerä bir dostumnan gidärdim maşinada. Gideriz maşinada, bir dä bakêrız. Orada kuşlar, raţalar. Kırda orada. Gölcääz, hem dä orada kır toprak da aslında. Naştı gezerlär, iyerlär. Tamam biraz kaarcaaz düştü. Gözäl. Gideriz maşinada, bän lafederim, naştı, telefonumda, yola bakêrım. Bir dä dostum durguttu maşinasını. O götürärdi arabayı. Durguttu da bakêr. Te o kıra, o raţalara, o, işte, bakêr, deer: "Naş durdun, hadi gideriz." Deer: "Ya bak ne gözäl. Ya bak ne gözäl. Ya bak o raţa, ya bak te o kaarcaaza. Ya bak o gölä. Biraz buz var, ama taa bütün göl donmamış. Ya bak ne gözäl. Ya bak nicä ona imää aarêêr, bakın ona gözäl gezerlär." Bän deerim, hadi gideriz, işimiz var, kişinä bak ne. Yok, deer, ya bak ne gözäl. Durgun da bakêr, bak. Ölä 15 minut durduk da bakardı gözäl. Da bän dä durdum, braktım işleri, bän dä bakêrım, ya bak ne gözäl. Te biz te bu küçük gözelliklerä unudêrız sevinmää. Hep işlerdä, hep işlerdä, hep te nicä te o hamyak, te o tekerlek içindä. Kaçınêr kazı var mı? Белка в колесе. Var mı gördün? Te o belka nicä gagauzça olacek ki? Vardı bir laf. Bir laf vardı, ne ansı, bän unuttum onu. Белка в колесе, ya söläyin, yazın komentariyalarda, nicä olacek, sevgili dostlar. Kim ilk yazacek, hem dooru, en gözäl, biz sizä baaşlayacez bir kiyat gagauzça, Polyana kiyadını. Bän YouTube'da diil çoktan baktım, nicä o belkalar kaçınêr te o tekerlektä. Te çoyu insannar da hep ölä. Ama te o gözellii, ani Allah yaratmış. Durgun, bak, raatlan, sevin ona. Büük bir baaşış. Parasız. Da. Parasız. Bän var te lafedäm çoyu kişilärlän, daje nestä sorêrlar bana, nestä, soruş. Ya sölä, sencäsinä, bu dünnä nasıl dünnä? Sencäsinä. Bän deerim, pek gözäl, pek şırılı. Biz onu görmeeriz. Biz onu görmeeriz. Biz onu esap almêêrız. Bizim var, nicä demää, erdeki zanaatlarımız, angısı bizä köstek koyêr. Köstek koyêr da biz onnarı görmeeriz. Biz kaçêrız paranın ardına, biz kaçêrız zenginnemää, biz kaçêrız türlü türlü işlerä, reşat etmää türlü voproslar. Da biz unudêrız canımız için. Unudêrız canımız için. Gözellik, gitmää, çıkmaa, gezinmää, görmää gözellii, gezmää, путешествие, bakmaa, nicä başka, başka da yaşêêr insannar, gezmää çok devletlerdä, almaa onnardan kendinä nasıl ders, örnek. Örnek, örnek nasıl almaa. Sän ekonomistsin, dooru mu? Da. Ekonomistsin. Bu meraklı bir bilim, ekonomika tarafı, zerä o baalı insanın yaşamasından türlü taraflarlan. Bizim gagauzlar çoyu bir ekonomisti bilerlär. Taa ihtär insannar, kim şkolada üürenärdilär Marksı hem onun teoriyasını, politekonomiyayı çoyu üürenärmişlär. Da, ama Marks sölärdi, ani религия опиум для народа, ani bilgi, ani inan, din o bir uyuşturucu, ani narkotik gibi insannara. Ama şindiki bilim insannarı, Oksfordtan bir professor söledi, ani şindi bilim o bir narkotik, uyuşturucu intelligentlara. Религия опиум для народа, а наука опиум для интеллигентов. Zerä da insan hep o kadar isteer neyäsaydı inanmaa da, akıllı insannar da yapêrlar te o bilimdän artık nicä bir din ondan yapêrlar. Te senin bakışın, sän ne düşünersin, te o Marksın teoriyasınca, ani insan o sadece, ani Marks bakêr insannara klas aşırı, onnarın ekonomika işleri, para tarafından bakêr insannarın canına. Te bu ekonomika sisteması insanın canına hem yaşamasına en çok etki eder, влияет. En çok. Bu onun teoriyası. Da o işi biz diiştirdiynän ekonomikayı soţializmaya, o söleer. Diiştirdiynän ekonomikayı soţializmaya, komunizmaya, insannarın cannarı, fikirleri, yaşamaları da diişecek. Bu onun bakışı. Da bir-iki seslemcik. A, da, da, da. O ölä sölärdi. Da, da, da. O, bän okudum Манифест Коммунистической партии, ani neysä, Marks yazdı Engelslan bilä. Bilmeerim, bän, çirkin bir dokument halizdän. Küçücük ölä bir kiyatçık, ama ilk sayfalardan pek, pek bölä bir agresivnıy bir dokument. Da bän annadım, ne andan, nedän te o revolüţiyalar hem milyonnarca insan ölü, hem neredän te o represiya, da, da, istemäk yapmaa represiya, kim hem seninnän diil kayıl, senin ideyannan, neredän o çekiler. Zerä ilk sayfalardan Манифест Коммунистической партии. Bakın, okuyun, internettä bulun. PDF yazın, Karl Marks hem Engels. İlk, ilk punktlar. Hepsi eski işleri, eski yaşamayı, eski sistemayı, dini, religiya, ekonomi, hepsi, ne vardı eski, lääzım yok etmää. Olsun ne olarsa, yok et, kır, dök. Zerä biz eni yaşamak, eni sistema işlesin deyni, eski lääzım heptän ölsün. Er nasılsaydı eskidän kalarsaydı, o sora dirilecek da genä karıştıracek ortalıı. O işi hepsi eski işleri deyni arkana kırmaa, te naşı oldu da represiyalar, başka işlär. Da, te ölä te hep karşı, hep karşı da te bu revolüţiya işlerinä, inana da karşı, Allaha da karşı. Bu bir Nicşenin motivleri duyulêr bunda. Senin bakışın, te sän ekonomist olarak kayılsın bu Marksın bakışınnan ekonomikaya hem inana, o diil mi? Hep o kadar te ekonomika diiştiynän bir tarafa, kötü tarafa, türlü periodlar olêr istoriyada. Ama insannarın canında hep o soruşlar kalêr. Demäk ki, te Marksın ideyası, ani insanın canı diişecek, ekonomika sisteması diiştiynän, o olmêêr. Biz göreriz kapitalizmada da, komunizmada ya da karışık variantlarda, te nicä Kitayda ya da te Şveţiyada, Daniyada, neredä biraz karışık soţializm kapitalizmnän bilä te bu ideyalar. Ani orada da, burada, her erdä insannarın canında hep o soruşlar. Moral demäk kalêr, hep o da, hep o, ona, hepsinä lääzım Allah, Evangeliya. O Marksın ideyasıydı. Ani her olarsaydı komunizm, рай на земле gibi, светлое будущее, o zaman inan, religiya, düşünmeklär Allah için yok olacek. Zerä insan olacek kendisi kendisinä çorbacı, insan olacek Allah gibi. Te bu bir Nicşeylän karışık ideya var. Ama te olmadı o, annêêrsınız? Açlık vardı. İnsan sovet vakıdında da hep o kadar saklı okuyardı Bibliya, saklı nesä buluşardılar. Kimseylän buluşarmış nesä, Allahın lafını lafetmää, papazlara gidärmiş, başka işlär. Te bana çoyu söleerlär, uşakları saklı vatiz edärmişlär ya da başka işlär. Hep o kadar vardı. Demäk, insannar kendileri, kim yaşardı orada, heptän inanmardılar bu Marksın politekonomiyasına. Vardı, bu vardı. Deyecez, o sölärdi, ani yaparsaydı, olsun hepsicii idealno, ya işlesin, sistema işlesin, olsun, kazansın hepsi büük paralar, hepsi etişsin, olsun dostatok hepsiciindä, to olmayacek kimä inanmaa. Zerä var, religiya yok olacek. Religiya yok olacek. Var fukaara insan, da o kendini uteşat eder Allahnan. Ani, i büün zor, yok bişey, Allah yardım edecek, olacek taa islää. O sanardı, ani bu fikir insandan kaybelecek. Ama onu zor kaybetmää, onu zor kaybetmää. Zerä insan ne kadar varınca kazansın, o varınca kazansın 50 yaşınadan, kaçsın paranın ardına. Ama onun son yaşaması diişiler da o annêêr, ani para diil hem основной bu yaşamakta. Amaç. Hay, annêêrım, ani uşaklarını büütmää lääzım para, evermää uşaklarını, koymaa, nicä demää, sıraya, koyduynan, всё, sän уже yaşêêrsın kendinä deyni. Da sana geler herbir aklına, fikirinä geler, ne yapacam bän ötää dooru, benim yaşamam ötää dooru nasıl olacek? Bän para için, neyse için, imää idim, doydum, idim, ne istedim, gezdim, gördüm hepsicini. Şindi canıma naşı bän, bän ne yapacam? Beki var öbür dünnä, beki, nasıl isteerim yaşamaa taa, görmää öbür dünnäyi dä isteerim. Nasıl oraya var nicä ne istetmää? Paraylan sän onu ne istetmeycän, görmeycän. Oraya lääzım başka uurlan, satın alamaycan onu. Oraya lääzım başka türlü подход. Lääzım okumaa kiyedi, lääzım izlemää, lääzım Allaha, durgunup da düşünmää. Durgunup da düşünmää. Da bän, onuştan bän bu Marksın ideologiyasına pek diilim, sevinmeerim, ani o bölä yaptı insanın. Sän 40 yıl geeri te bölä lafları söläydin, bilersin, nasıl olaceydı sana? Kapayaceydılar. Kapayaceydılar. Repressiya. Sibirä götüreceydiler. Sana da, bana da. 40 yıl geeri. Sän ani Marks için söledin bu lafı, bän ani Bibliya için söleyim. İkimiz dä kapanda oturaceydık 40 yıl geeri. Şükür Allaha, bol serbest Moldovamız için. Da, az mı, çok mu kazanêrız, ama biz varız insan, kim bol yapmaa ne isteer. Nicä demää, dua etmää kimä, gezmää, gitmää kimä, naşı okumaa, nesoy, angı kiyadı izlemää. Bu hem paalı bir iş, paradan da paalı. Bolluk, serbestlik, bunu almayacan satın, yok nicä bunu almaa satın. Ama te bu bolluklan, serbestliklän bir lääzım olsun bizdä disţiplina da. Zerä o yoksaydı, biz karışêrız, dolaşêrız can işlerindä dä, ekonomikada da kendi-kendimizä disţiplina. Zerä o vakıtlar Marksın ideyasına görä devlet lääzımdı kontrol etsin, bu planovaya ekonomika gitsin. Ama şindi herbir kişi kendi-kendisinä lääzım disţiplina koysun. İş aaraştırmaa, yapmaa biznesini mi, üürenmää mi. Sän kendi-kendinä şindi çorbacıysın. Sän lääzım kendi-kendini haydasın, kovalasın işlemää, kaçınmaa. İstämeersin, git işlä başkasına, alemä, o seni kullanêr. Ya da devletä, nicä o zaman devlet sistemasına. Şindi biraz bolluk o islää, ama o sana bir yük hem stres verer sana. Şindi bizim vakıtlar taa stresli ekonomika tarafından. Zerä sän lääzım kendin kaçınasın, aaraştırasın. Ama bir bonus kabledersin, ani bolluk hem serbestlik var. Bu başka türlü biraz paradigma. Da, самозанятость, o islää, o işleersin kendinä, kendinä, kendin kalkêrsın ne zaman sana lääzım. Voprosları, soruşları hepsicini sän, nicä demää, veräsin onnara cuvap. Cuvap herbir soruşa. Senin varsaydı talantların, varsaydı, sän onnarı büüldersin, sän onnarı büüldersin. Da o talantlara görä sän uje kazanêrsın taa zeedä para. Sän var nicä kimäsä işlärsin 5000 ley, ama neçin sän sölärkän kendi-kendinä, bän var nicä 50000 dä kazanayım. Bendä var fikir, var kafa. Neçin bän lääzım kimäsaydı işleyim küçük paraya da getireyim ona büük pribil, büük gelir. Yakışmêêr bän o geliri bana направить edeyim, benim tarafıma. Neçin bän lääzım başkasına yapayım? Saa ol, saa ol, meraklı. Bän diilim ekonomist, bu işleri pek annamêêrım, ama sän ekonomist, senin var taa çok hakın, pravo, hak. Lafedärsin ekonomika için hem Marks için, ne kadar bän. Saa olun. Açık, dooru, meraklı cuvaplar için hem saa olun, ani geldiniz podkastımıza. Te bir meraklı bir örnek, nicä adam, kim bakêr bizim podkastlarımızı, programalarımızı, kısa videolarımızı, yazdı bizä, ani isteer gelmää da katılmaa bu podkasta. Sevgili siiredicilär, eer siz severseydiniz bu podkastları, bizim programalarımızı, sevinärseydiniz ona, onnar sizä bir fayda getirärseydilär, gagauz dilinizä mi, canınıza mı, istoriya, literatura bilmesinä deyni taa ii mi, yazın, utanmayın. İstärseydiniz gelmää podkasta, oturmaa bu studiyada, bu skemnedä, yazınız bizä, da biz bakacez, nicä var nicä yapalım bu işi. Utanmayın. Te Nikolay yazdı da biz bölä gözäl, tatlı lafettik, faydalı. Kal saalıcaklan, kal saalıcaklan, Nikolay.